Joto aini YouTube channel naitongnai joto takhu mungsa rao no khakchangma yaphaih ye uchih ha lamjaphi ou. Tini ni video khe bo sei, chini takhu rao, klangnoi takhu rao. Himba brao ni, brao sningmung, brao bo video wo ri ya. Arphuh no brao ni credit wo se bo video le pah thanngpai nai. Himba ang brao no nangkhruhmo ni bsing ni bo video keha ma sningmo sei. Hing khe brao nangkhruhmo khe Hejamara Ananda Bazar wo ni keha Khorendro Reang hing ye nai chini bru takhu chrai bsa no brao nangkhruhmo sei. Abo ni video no tui ye se keha brao video snammo ni bsing ni yo joto no declare ba sirimo ni bsing ni yo bo keha ma snam ha. Hing khe brao nangkhruhlai ha, brao je yakchuhlaimo, brao Khorendro Reang chini takhu, bru takhu chrai bsa no brao je yakchuhmo brao nangkhruhlai ha. Hing khe je nangkhruhnai chini bru takhu rao ni bsing ni yo joto no kabau nai, je saoh ni bru baithang no khakchang ye, khaboi ye, khatung ye tongnai rao bo chini bru takhu ni bsing ni yo joto nangkhruhma baoh panda rao joto no kau manai ba brao nouhsingkhor no bsa a khaukchui tong, bsa a kmang tong, abo le ang bo clear si souhmai ya ni baoh panda rao ang joto no aini joto naitongnai joto takhu mungsa rao ni thing yo ang khoma sa ou. Mami khe ang bo video ni bsing clearly mai ya ni baoh panda rao ang clearly samai ya. Himba brao original de duplicate de abo pho clear samai ya. Arphuh no ang bru baithang ni bsing dei ni, bsing ni yo bo video no phnuh ye joto no siri ya ni baoh panda rao ang ma phnuh ha. Himba boi ong khe boi joto kaham khe ba brao no nangkhruh ni baoh panda rao joto no kabau nai. Khe brao ni no nangkhruh ni baoh panda rao no bo brao ni bank account number khe brao ni detail ang bo video ni display wo ri ye tui ou, joto nangkhruh ni baoh panda rao joto no kabau ou. Chung bet tha khe help khe mai mi abo pho ongja ya. Chung je mai man jora wo, mo chini bini sama ha kutai rao sisa, akhe bini bo kolom khata rao, eraser rao borok no sisa la ye rijam se. Pai. So, nrao pho no bung no nangkhruh ni hing choung khe, bini mma mpha pho taoh wo kroija loge wo, chung brang bai mma mpha bai malai ni himo, brang mma mpha pho phathar wo thanngpai tong mi. Khe joto se family background hamjaya. Khe brang no nangkhruh ni choung khe, chung description no ba taoh bo video ni matang wo tola wo brang ni account number link ri rinai, direct brang bini mpha ni account number no. Khe bini baoh ye chung suhnaima kutai rao khe ha, jacket rao. Khule khe khlo de. Jacket, bo khe pant jeans ka, khe cho. Bo khe nung chang khe bo bai kanaima do. Bo khe nini socks ska. Bo khe nini shirt. Nung church thanng phuh no thuh thanngma ska, bazar thanng phuh no thuh nai. Bo khe nini track suit ska. Bo khe Adidas ni jacket do. Bo khe pant. Bo bini loge kadi ska. Do. Kani do. Hing khe bo chung manoi rimo le show off khemo kau ya. Mane je chung yakchuhmo chung nangkhruh jam se. Hing khe je bo video no tongnai rao no tre bini pho. Hing khe bo no brang no nangkhruhma. Je tre bini pho bo bung no mahang ya tre brouh no pho nangkhruhma ni baoh ye. Bodei khe chung sa khruh jam se, kha kari se. Chung bo no show off khe ye, chung bo se chouh rimo bai chung ba khang ani ong ya.